Jumpa lagi dengan kami pada sore hari ini. Saya menceritakan satu cerita rakyat berjudul Si Mberno Kelling. Cerita rakyat ini saya peroleh dari dokumentasi Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Pakpak Bharat, di mana pada saat itu saya ditunjuk sebagai salah satu jurinya. Tapi sayangnya di berkas ini tidak tahu saya siapa penulis cerita tersebut karena tidak dicantumkan. Baik, sebelum kita lanjut membaca, jangan lupa like, subscribe, dan share video kita ini. Jadi cerita ini kami bacakan dalam bahasa Pakpak. Bagen mo ceritana. Si Mberno Kelling. Arnia i tanoh Pakpak suak Simsim, nggeluh mo sada kalak pertaki si mergerar si Rutu. Pertaki si Rutu en lot mo dua dukakna, sada daholi, sada daberru. Si daholi mergerar Mbale Kerarasen, si daberru mergerar Si Mberno Kelling. Bagi mo kelleng atena mendahi dua dukakna enda, kumarna mulai ketek enggo itadingken inangna. Lot ngo angan-angan si Rutu, mbelgah kessa Mbale Kerarasen kaduan, ia nola mo menggancihken bapana jadi pertaki rumerah. Mulai kedek nai, Mbale Kerarasen engket turangna Si Mberno Kelling i idedah namberruna, si mergerar Si Rindung Bulan. Bage si Rutu, Si Rindung Bulan en pe soh mo kelleng atena mendahi dua dukakna, dukak turangna ndai. Ari pegancih, bulan merdalan, soh mo tahun pe terlausi. Tah piga-piga tahun Mbale Kerarasen enggo mo mbelgah. Enggo anak perana maholi. Bagi ma Mberno Kelling pe enggo jadi simerbaju, janah bagak kalon rupana. Abena nidok bagi bulan peltak, janah bujur kalon pengelakona. Oda pellin mendahi turang bak sempanganna, bagi ma ngo mendahi karina jelma. Kumerna burjuna lot mo tellu pinakanna jadi denganna, imo sada biang, sada bodat, dekket sada manuk-manuk. Imo idi mo meam-meam i biding rambah mbelang. Bagi mo karinana senang kenggeluhenna. Nai i jehe lot ma sada pertaki, jago kalon merjodi, mergerar Si Rangga Jodi. Sandok mbelang kalohon mo tanohna, imo mergerar kerajaan Jodi Buah Leuh. Asa ibahan pe gerarna kerajaan Jodi Buah Leuh, kumerna jodina ipakke imo buah leuh. Kibilang batu buah leuh, ganjil manang gennep. Rangga Jodi en lalap ngo mengalo pertaki kan suak sideban, janah lalap ma ngo menang. Mbelangna mo tanohna kinimenangna. Kumerna tanoh nola ngo ibahan kalak idi mahan taruhna i perjodien. Mella mane lot tanoh lako mahan taruhna, dagingna pe ijodiken, janah mella talu kessa ibiangken Rangga Jodi mo pertaki si talu i ndai. Berita si Rangga Jodi en soh mo mi coping Mbale Kerarasen. Tubuh mo ukurna lako mengalo si Rangga Jodi. Kumerna manang bakune pe kaduan, kennah ngo idahi si Rangga Jodi ia lako merjodi. Bana Rangga Jodi oda ise pe boi kitalukensa. Mula oda nggeut, idok mo talu, janah kennah ibiangken. En mo mahan tanohna pe mbelang soh tah mike. Merpikir mo Mbale Kerarasen, menang manang talu kumerna mengalo, ndaoh mo padien, ulang talu oda mengalo. Sada tikki pas kessa kalak i si tellu merpulung, Mbale Kerarasen mertenah mo ba namberruna si Rindung Bulan. Engket ibettoh ngo dukak si Rutu ngo. Kune mula kutamu, tanoh bapamu, ibahan kono jadi taruhenmu, dokken si Rangga Jodi. Tersengget mo Mbale Kerarasen. Enggo keppe ibettoh si Rangga Jodi enda ise ia. Oda soh ndigan pe oda lako kupertaruhken kuta engket sempanganenku. Podin mo dagingku en mahan taruhenna, alus Mbale Kerarasen. Terenget mo ia, kune kessa mela talu ia, karina mo lomo-lomo si Rangga Jodi bana turang bak nambruna. Enggo ngo ipikirken ko, mela talu ko dawe, ibiangken ngo na da, tapi mela kutamu ngo ibaing kono taruhenmu, boi ngo manang merkade kono, janah kubahan deng ngo jadi suruh-suruhenku, nina si Rangga Jodi mengelek Mbale Kerarasen. Bage ranangku ndai ngo, ndigan kin pe oda lako kutangku taruhen jodi. Dagingku en sambing mo sijadiken. Mbale Kerarasen oda nggeut kiueken rana si Rangga Jodi. Jadi merjodi mo kalak idi, tong ma mo tuhu talu Mbale Kerarasen. Ibiangken nola mo ia i kutana i julu delleng Raja Lumerah. Rindung Bulan engket Bernokelling pe ipema pertakina. Enggo mo ndekkah kalak idi kipema, oda lot beritana. Isuruh mo manuk-manuk ndarapati dengan-dengan Bernokelling kabang mi kerajaen Jodi Buah Leuh kilului berita Mbale Kerarasen. Denganku ndarapati, kabang mo ko mi jehe, laus mo ko mi kerajaen Jodi Buah Leuh. Tulusi mo idike turang-turangku Mbale Kerarasen. Ipekabang Bernokelling mo ndarapati mi langit, kabang mo ndarapati ndai, soh mi istana Rangga Jodi. I si ndaoh nai dahsa ma Mbale Kerarasen enggo ibiangken ibagas sada sapo-sapo i podi istana ndai. Ndor nola mo ndarapati kabang mulak mi juma, ibagahken mo bai kadena itengen mo bana Bernokelling. Melungun kalon iakap Bernokelling kibege berita en. Manang bakune pe kennah boi ngo ipeluah ia turangna ndai i sinibiangken si Rangga Jodi. Merarih mo ia engket nambruna, bakune carana asa boi meluah turangna ndai imo i kan si Rangga Jodi nai. Merguru nola mo Mbale Kerarasen mermoccak engket kepandeen sideban asa boi mengalo si Rangga Jodi. Nggo kessa tah piga kali peltak bulan, sidung mo Bernokelling merguru. Bernokelling pe laus mo mi kerajaen Jodi Buah Leuh. Ipakena mo gedda turangna asa ulang tandai engket ibettoh kalak ia simerbaju. Buk Mbernokelling si nggedang i igolong, ipake mo bulang-bulang i takalna. Tellu dengan-denganna pe engket rebbaksa. Nda mo ibettoh kalak idi leja, merdalan soh mi kerajaen Jodi Buah Leuh. Idahi Mbernokelling mo Rangga Jodi. Ikatakenna kade siniperluken Rangga Jodi. Bagen raja nami, aku perbinaga kan kuta kepar nai. Kubege beritana, jago kalon ko raja merjodi. Naing merjodi katengku. Boi, boi, nggo ndekkah oda merjodi, ma ne lot alongku. Lolo kalon mo ukur Rangga Jodi en, kerna nggo ndekkah oda ne lot alona. Bernokelling pe mengalo Rangga Jodi, ibahansa mo kerna iembahna ngo kuta nai jodi taruhenna. Bage biasana merjodi Buah Leuh. Bagi ma bindohara Rangga Jodi kundul i babo i jolo si Bernokelling. Oda sada kalak pe mettohsa mula si Rangga Jodi sada kalak daberru si menguda. Imo mahan ia oda lot cituk pe kelleng atena menengen bindohara si Rangga Jodi. Sekali merjodi talu, peduaken, petelluken pe bagi ma. Emas, perak, tanoh si imbang pe enggo imenangken Mberno Kelling. Rangga Jodi terkuso-kuso ibagas ukurna, ise ngo alona sekali en? Oda deng ngo pernah ia talu, kumerna lalap ngo alona menengen bindoharana si bagak rupana. Ia pe kilului dalan kune kessa asa boi merpikir perjodi baremben. Isereaken mo asa nggeut Mberno Kelling mertamu mi istana manang piga-piga ari, asa boi ilului asa tah ise ngo Mberno Kelling en situhunna. "Oda deng ise pe lot kitaluken aku merjodi. Bakune mella merberngin lebbe kene i istanangku en, tah piga-piga berngin, asa merjodi nola kita baremben?" "Ue mo, raja nami, aku pe madeng ngo kuakap bias kinimenangku enda," kata si Mberno Kelling, kumerna oda deng ia menang tah piga-piga kali nai. Tapi bagi pe, ibettohsa ngo kade maksud si Rangga Jodi situhunna. Imo ia pe menjaga kalohon asa ulang terbettoh ia daberu. Sada tikki megas kalon mo lalap Mberno Kelling. Mella meridi ia istana Rangga Jodi, biar ia terbettoh, kumerna lalap ngo ia itengen suruh-suruhen Rangga Jodi manang pe ni perkerejona. Nai laus mo ia meridi mi namo i tengah rambah i biding delleng, imo Namo Simpon gerarna. Jadi, singkat cerita, merjodi mo Rangga Jodi dekket si Mberno Kelling, janah talu ma mo lalap si Rangga Jodi, keri mo hartana ndai kerinana. "Kutambahi taruhenku, dagingku engket bindoharangku, tapi mula talu ko, ko mo kubiangken," nina Rangga Jodi. Merjodi mo kalak i, tapi talu mo si Rangga Jodi, tapi Mberno Kelling oda nggeut na kibiangken si Rangga Jodi. Nai mulak mo si Mbale Kererasen rebbakken Mberno Kelling, sijahe mo marang bindohara si Rangga Jodi engket si Mbale Kererasen. Jadi, inti cerita ini adalah bahwa seorang berru Berutu yang cukup perkasa membebaskan abang atau turangnya dari kekalahan judi, sehingga ditebus, sehingga si Rangga Jodi menjadi bangkrut dan semua hartanya dibawa oleh seorang perempuan bermarga Berutu. Dan selain itu, tujuan utamanya sebenarnya adalah membebaskan abangnya, abang kandungnya sendiri. Ya, jadi begitu saja kira-kira cerita dari si Mberno Kelling yang dikenal di dalam mitologi Berutu, seorang perempuan yang cukup perkasa, yaitu anak si Rutu. Demikian saja, mudah-mudahan nanti kita tambahi dengan cerita yang lain. Dan maaf kalau bahasa saya kurang pas atau kurang benar, karena di sini saya membacakan cerita yang dibuat oleh seorang peserta lomba cerita rakyat Pakpak yang dilakukan oleh Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Pakpak Bharat. Terima kasih kepada penulis, dan saya tidak bisa menyebut nama penulisnya ini karena namanya tidak disertakan di teks yang dikirim oleh Dinas Pariwisata kepada kami. Njuah-njuah banta karina, oang.